Dji so d'ataque po continuwer nos lèçons po-z-aprinde à lîre. Dji so bin binauje. Bon, vèyans mins qui li E. E tot seû, don. E sins pont d'acsint. Li E èst todi moya. Ça vout dîre qu'i gn-a dès kèwètes di mots qui vont yèsse one miète chwarchîyes. Oh, dji n' comprind nin. On-aujî p'tit ègzimpe. Quand vos-aloz rade po dîre, come on djoli mot, livre. Lîve. È bin vola. Lès mots qui finichenut pa VE si prononcenut F, come lîve. Lès mots qui finichenut pa JE si prononcenut CH. Ah oyi, come bèlje. C'èst ça, come viladje, gâradje, èglîje èt vos 'nn'auroz. Gn-a-t-i co d's-ôtès kèwètes qui sont chwarchîyes insi ? Oyi, lès mots qui finichenut pa DE, come grande, par ègzimpe. Ah, c'èst l' vraî qu'i gn-a l' min.me è francès. On dit è francès une grande fille, quand on apprend à parler, èt quékefîye co d's-ôtes. C'èst ça, mins c'èst pus-aujîy è walon, pace qu'è walon c'èst todi l' min.me. C'èst-aujîy. D'abôrd, on dîrè dès fikes, min.me s'il èst scrît dès figues. Dèl salate, min.me s'il èst scrît dèl salade. Ça l' rind malate, adon qu'il èst scrît malade. Èt co, èt co. C'èst tot-à faît ça. Mins dijoz, on continuwerè l' côp qui vint, don. Ayi, dèdjà on fèl mèrci, savoz.